الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله, и чилел къекъвенвай виридалайни хийирлу инсандикай раханбур давамарзава чна. Шамаил Мугьаммадия ктаб кӀелзава чна, Мугьаммад пайгъамбардикай кхьенвай, عليه الصلاة والسلام, имам Тирмизидин. 330 лагьай гьадисдив агакьнава чун тавазукардикай пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام. Тавазукар лагьайла, яни скромность, жув-жув агъуз кьун, инсанрилай жув-жув вине кьун тавун, инсанриз хъсанвал гун, жувак авай мал-девлет ва дережадал маса инсанрилай вине кьуна, дамахиз фурс ян тавун я. Жув-жувал кьару хьункай яргъал хьун ва инсанрилай жув-жув вине кьун тавун. Бязи алимри лугьузва хьи, тавазукар, яни скромность вуч я лагьайла, гьахъ кьабулун. Ва пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лагьанвайди я: рикӀе зерре кьван такаббурвал авайди женнетдиз фидач. Ва такаббурвални вуч я? Инсанрилай жув-жув вине кьун, гьахъ кьабул тавун. Бязи алимри лугьузва хьи, тавазукар лагьайла, яни Аллагь Таалади ваз ганвай чкадал рази хьун. Аллагьди سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Инсанрикай чин элкъуьрмир, гьабур агъуз кьуна, жув вине кьуна, ва чилел такаббурвал аваз, дамахиз фурс гуз къекъвемир. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай туш гьар са такаббурвал авай, фурс язвайди. Ва гьакӀни лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Рагьмандин бендеяр чилел секин, тавазукар аваз, такаббурлу тушиз къекъвезвайди. Ва жагьилри гаф лагьурла, хъсан гаф лагьана физвайди. Яни гьабурун жагьилвилиз жагьилвалзавач. Ва гьакӀни идан мецекай саламат я, гьатта зиян гайитӀани, зиян хгузвач. Имам Муслима гьадис я, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا. Гьакъикъатда Аллагь Таалади заз вагьйидалди эмир ганва, квез хабар це лагьана, куьн тавазукар хьухь лагьана, скромно хьухь лагьана. حتى لا يبغي أحد على أحد. Сада садаз зиян гун тийидайвал, гьадди чашпардилай алатна, муькуьдан гьакъиниз гьахь тийидайвал, ولا يفخر أحد على أحد. Сада садал дамахиз, фурс яз, вине кьун тийидайвал. Садни, стхаяр, тавазукар лагьайла, жув-жув алчахарун, агъузун, масадав зарафатиз гун, гьейбет тахьун, къимет гун тавун. Ва, яни жува-жув Аллагьдин вилик атӀудалди вине кьамир, ваз ам чизвач. Белки муькуьд Аллагь Тааладиз валайни мукьвал я. Вал еке чуруяр алатӀани, ваз илим пара аватӀани, рикӀин амалар чизвайди са Аллагь я, سبحانه وتعالى. Яни мусурманди вичин кьил хкажна, иззет аваз хьана кӀанзавайди. Яни ва мусурман я, кьил хкажна хьанзавайди. Жагьилрив, акьулсузрив, илимсузрив, яни яргъалай дистанция хуьзвай шей, зарафатдал вегьидай шей туш. Ваз гьейбет жедайвал, ви гафуниз къимет гудайвал. Вучиз лагьайтӀа вун мусурман я. Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, и чӀехи дин гвай вав. Ва гьар са шей инал кьил хкажна вилик хьана кӀанзавайди. Ва гьар са шей инални викӀегь хьана, чирвал аваз хьана кӀанзава. Гьавам хьана кӀанзавай туш. Ва и аятриз, гьадисриз виридалай хъсан амал ийизвай чи чешне тир رسول الله صلى الله عليه وسلمдин гьадисрилай башламишин. Лугьузва пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Хашпарайри Маряман хва Иса пайгъамбар кьадарсуз тариф авуна хкаж авур хьиз, зун акӀ хкажмир. Зун анжах Аллагь Тааладин лукӀ я. Куьне лагь: Аллагь Тааладин лукӀ ва адан элчи, расул я. Яни гьа зун, гьа куьн хьтин Аллагь Тааладин бенде я, лукӀ я ва расул я, صلى الله عليه وسلم. Ва асгьабрин эвердайла, يا رسول الله лугьуз эвердай тир, صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьи гаф лагьанватӀани, гьадис Бухари, Муслимда ава, ятӀани къе ваз аквада хьи, шииррал, мавлидрал, ктабра Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, акӀ тариф ийизва, Аллагь Таала тариф ийизвай хьиз. Ва им яни ширк, куфр я. ИкӀ ийимир лагьайла, лугьузва, чпиз пайгъамбар пара кӀанзавалда, عليه الصلاة والسلام. Эгер ваз пайгъамбар пара кӀанзаватӀа, чӀалаз килигман, ваз ада вуч лагьана? Хашпарайри хьиз хкажмир, тариф ийимир, зун анжах Аллагь Тааладин лукӀ ва пайгъамбар я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Анас ибн Малика лугьузва, Пайгъамбардин патав, عليه الصلاة والسلام, са дишегьлиди атана, адан акьулда са шей авай тир. Атана лагьаналда: يا رسول الله, заз вун герекзава. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, вич вине кьун тавуна икӀ лагьана: Я флан касдин диде, и мягьлер гьинал кӀантӀани акъваз я, зун гуьзет ая, зун ахпа къведа ва ви игьтияж кьилиз акъудда. Гьадан патав фена лугьуда رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ва лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام начагъзавай инсандал кьил лагьдай тир, жаназада иштирак ийидай тир, ламрал акьахна фидай тир, лукӀ хьайитӀани эвер гана, дават авурла жаваб гудай тир. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم Бани Къурайзадин патав фей вахтунда, ягьудрин патав, хурмадин терцин чкалдикай, чӀарарикай дуьзарнавай еб ва ламран инал вегьенвай алухар гьадакай тир. Яни и гьадисда Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام тавазукар, скромность къалурзава. Аллагьдин расул ва гьукуматдин чӀехиди я, صلى الله عليه وسلم, ламрал акьахна физва. Алай пурарни парчадинбур туш. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام эвер гайи вахтунда фуни ва амукьнавай пи, цӀурцӀурарнавай гъери куьгьне, гьамани кьабулна нез фидай тир عليه الصلاة والسلام. Бухаридин гьадис я, лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гудай пул гьат тавурла, вич дяведиз фидайла алукьзавай пекер я, гьама залог эцигна ягьудидивай мух къачунва, عليه الصلاة والسلام. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, رسول الله صلى الله عليه وسلم асгьабийриз виридалай пара кӀанзавай инсан тир. Ва чеб ацукьнаваз, анкай Пайгъамбар атайла عليه الصلاة والسلام садни къарагъдай тушир. Абуруз чизвайвиляй Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام а кар кӀанзавачир. Яни вич атайла садни къарагъна кӀандачир адаз عليه الصلاة والسلام. Яни фикир це асгьабийрин акьуллувал. Пайгъамбар пара кӀанзава ва Пайгъамбарди лагьайвал ийизва ва гьадаз кӀандайвал ийизва. Яни са бязи инсанри хьиз, гьадан чӀалаз килигзавач, гьада ийимир лагьайвал ийизва, лугьузва хьи чаз Пайгъамбар пара кӀанзава. Има таб я. Лугьузва Гьасан ибн Алиди رضي الله عنه, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام хтулди, вичин халу тир Гьиндивай хабар кьуналда Пайгъамбардикай عليه الصلاة والسلام. Ада лагьаналда, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ири кӀарабрин инсан тир. Чина нур авай ацӀай варз хьтин иерди тир صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Гьусейна رضي الله عنه, вичин буба Алидивай хабар кьуналда вичи Пайгъамбардикай عليه الصلاة والسلام. Алиди лугьузва, رسول الله صلى الله عليه وسلم кӀвализ хъфейла, вахт пуд чкадал пайдай тир. Са пай Аллагь Тааладиз, яни суннаяр ва йифен кпӀариз, ибадатиз, са пай хизандиз, са пайни вичиз, яни ксун, истирагьат авун ва гьамани, ва гьа чӀавузни адан асгьабияр патав къвезвай тир. Адан лап хас мукьвал алай асгьабияр къведай тир. Ва адаз суалар гуз, дин хабарар кьадай тир. Ва Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام са шейни чуьнуьхар тавун вири лугьудай тир. Ва адан лап мукьвал алай асгьабийрини вири асгьабийрив агакьар хъийизвай тир. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم хийир авай вири шейэрикай хабар гудай тир ва зияндикай хабардарлух гудай тир асгьабийриз. Гьар са илимдикай хабар гудай тир عليه الصلاة والسلام. Лугьузва Гьусейна, Пайгъамбардин хтул тир رضي الله عنه, вичин бубадивай хабар кьуналди куьчеда фейила вучдай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Лугьузва, вичиз талукь тушир шейэрикай мез хуьдай тир Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام. Инсанрин рикӀер агуддай тир, сад-садакай къакъуддай тушир. Хъсан инсандиз хъсанвалдай тир. Ва чӀехидаз гьуьрмет авуна вичин халкьдиз чӀехиди яз эциг хъийидай тир. Межлисрал флан кас аквазвач лугьуз, вичин асгьабрикай хабар кьадай тир, флан кас гьинава лугьуз. Гьихьтин кӀвалахар, гьихьтин инсанар хьайитӀани, гьакъинлай са чӀарчӀин инихъ-анихъ алатдачир. Адаз виридалай мукьвабур, виридалай хийирлу инсанар тир: Абу Бакр, Умар, Усман, Али хьтин رضي الله عنهم. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام виридалай пара гьуьрмет ийизвай инсан, виридалай хийирлу инсан тир асгьабрикай. Лугьузва Гьусейна, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام ацукьуникай хабар кьур, лугьузва, ацукьдачир, къарагъдачир зикр тавунваз عليه الصلاة والسلام. Асгьабийрин межлисрал фидайла, фена гьина буш чка аватӀа гьа вутӀакьли ацукьдай тир. Ва вичи лугьудай тир: инихъ-анихъ кьведан юкьва ацукьмир лугьудай, ва я ки са гьим ятӀани къарагъарна гьадан чкадал ацукьмир лугьудай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ни галаз рахайтӀа, гьа инсанди фикирдай анжах вич пара кӀанзавай хьиз. Яни вири, яни ни галаз рахаз хьайитӀани, чина хъуьруьн жедай عليه الصلاة والسلام. Ва вичи лугьудай тир: мусурман стхади чина хъуьруьн, яни чин ачух хьун садакьа я лугьудай. Асгьабийриз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام герек хьайила, ихтилат авурдалай кьулухъ элкъвена вич хъфидачир, эвел хъфизвайди асгьаби тир, яни гьам тек туна хъфидачир. Ва я ки гъил ягьайла, муькуьди гъил ахъайдалди Пайгъамбарди гъил ахъайдачир عليه الصلاة والسلام. Асгьабийриз са шей герек хьайила, са шейни элкъуьрдачир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام акьван хийир гудай, ахлакьлу инсан тир асгьабийрихъ галаз, буба хьиз. Амма гьакьарал атайла Аллагьдин вилик, вири сад тир. Адан межлисар илимдин, гьая, аманат ва сабурдин тир. Ва нар хкаждачир асгьабийри, сад рахадайла, вирида яб гудай. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم рахадайла, асгьабияр кис хьана акъваздай, на лугьуда абур кьилел къуш ацукьнава. Ва суал гуз кӀан хьайилани Пайгъамбардин ванцелай ван хкаждачир. Адан межлисдал асгьабийрин юкьва виридалай гьуьрмет авайди, виридалай пара Аллагьдикай кичӀезвайди тир. Адан межлис пара тавазукар тир, чӀехидаз гьуьрмет ийизвай, гъвечӀидаз регьим ийизвай. Ва са инсандиз герек хьайила куьмекдайбур тир. Ва патакай атай къериб инсанни хуьдай тир, мугьмандизни гьуьрмет ийидай тир. Пайгъамбардин асгьабияр лагьайла, чаз абурукай, стхаяр, чир хьана кӀанзавайди гьа. Яни асгьабияр гьам ичӀна, тарихда Адам пайгъамбардилай Къиямат къалкъудалди пайгъамбаррилай кьулухъ виридалай хийирлу инсанар я. Аллагь абурулай рази хьурай. Абур тӀварар чаз хъсан чир хьана кӀанзавайди. Са гъвечӀи тарс авазва асгьабийрикай кхьенвай. Амма гегьенш рахана кӀанзава чун, чаз чир хьана кӀанзава, интернетда вири авазва. Месела, Меккада сад лагьай ислам ачух-ашкар рахана хкажнавайбур ирид я. رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр, Аммар, адан диде Сумайя, Сугьайб, Билал, Микьдад. Расулуллагьдин عليه الصلاة والسلام сад лагьай дин кьабулнавай, куьмек ганвайди Хадижа. Аялрикай Али ибн Аби ТӀалиб رضي الله عنه, и умметдин أمير المؤمنين, и умметдин алим ва игит. Азаднавай лукӀарикай Зейд бин Гьариса. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام виридалай пара кӀанзавай инсан тир, гьамни адан гада Усама, حب الرسول лугьузвай тир адаз, яни виридалай рикӀ алайди. Хаббаб, Билал, пайгъамбардин муаззин я. Абдуллагь бин Масуд, умметдин алим. Абу Салама, Ал-Аркъам ибн Аркъам, Мусаб ибн Умайр, и исламдин сад лагьай посол я. Ислам дин гваз ракъурнавай тир Мединадиз. Гьа жаван гадади Мусаба رضي الله عنه са кӀвални тур туш Мединада, дин тун тавур. Мединадин са пай мусурманар хьайила кьулухъ ахпа фенвайди пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ина. Виридалай пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام пара кӀанзавайбур Абу Бакр, Умар, Усман, Али я. Ахпа рикӀел хуьх: ТӀалгьа ибн Убайдуллагь, Зубайр ибн Аввам, Саад ибн Аби Ваккъас, Саид бин Зейд, Амир, Абу Убайда ибн Жаррагь, и умметдин эмин, Халид ибн Валид, Амр ибн ал-Ас, داهية الإسلام лагьанвайди, яни виридалай амалдар политик инсан тир رضي الله عنه, Гьамза ибн Абдулмутталиб, Аллагь Тааладин аслан, Абу Гьурайра, и исламдин гьафиз я гьадисрин, Абдуллагь бин Амр ал-Ас, виридалай пара гьадисар кхьенвай инсан я. Муавия, пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام катиб тир, писарь. Пайгъамбардин ими Аббас, Абдуллагь ибн Аббас, Къуръандин таржуман, тафсирчи ва حبر الأمة лугьузвайди, умметдин алим, факъигь я. Анас ибн Малик, пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام вичин хушуналди 10 йисуз къуллугънавай ва гьафиз гьадисрин, сабурлу ва гуьзел сагьаби тир Аммар ибн Ясир. Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام шиирар лугьудай Гьассан ибн Сабит, кесибрин буба лугьузвай Жафар ибн Аби ТӀалиб, пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام имид хва я, гьакьван пара кӀандай тир ам адаз. Къуръан виридалай хъсан чизвайбурукай я Убайд бин Кааб ва Зейд бин Сабит ва масабур. Эгер абурун игитвиликай раханаз хьуй, абур вири игитар я. Бара ибн Малик, персерихъ галаз, персерин пагьливанар галаз тек-тек акъатурла, 100 пагьливандин винел гъалиб хьанвайди. Са сефер Мединада пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام девеяр чуьнуьхурла, виридалай кӀвенкӀве Салама ибн Аква лугьудай сагьаби кӀвачи-кӀвачи балкӀанрик галтугна агакьарна, гьабурукай са гьикьван ятӀани яна, девеяр къахчуна гваз хтанва. Кьулухъай пайгъамбар ва асгьабияр агакьдалди رضي الله عنه, гьа чӀавуз лагьанвай тир: виридалай балкӀандаллаз хъсан физвайди къе Салама ибн Аква лагьанва رضي الله عنه. Галтугна балкӀандик агакьарзавай тир. Гьузайфа ибн Яман, пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام сир гвай тир. Абу Зар я, Убада бин Самит, Укаша ибн Мигьсан ва маса сагьабияр. Бадр агьли я, Угьуд агьли я, Гьудайбиядал 1400 сагьаби, пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام бейат ганвай. Мугьажирар, ансарар, Аллагь абурулай рази хьурай, пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام уьмуьрдин юлдашар я. Гьатта алимар лугьузва хьи, вири умметдин дишегьлийрин илим са пата эцигурла, Аишадин илим гьадалай пара я лугьузва رضي الله عنها. Гьасан, Гьусейн женнетдин жаванрин чӀехиди я. Папарин чӀехиди лагьайтӀа, пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام бедендикай са кӀус тир Фатима. Женнетдин шагьидрин чӀехидини Гьамза я. Ва гьакӀни пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام аялар я: Къасим, Абдуллагь, Ибрагьим, рушар Зейнеб, Рукъайя, Умму Кулсум, Фатима. Фатимадин вад аял я ва амай пуд хтулни, вири муьжуьд хтул. Чаз и асгьабияр, ибур чир хьана кӀанзава, стхаяр. И гуьзел инсанар тир пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام межлисрал алайбур. Тарс асгьабийрикай туш, إن شاء الله, давам я гьадисар. رسول الله صلى الله عليه وسلم хъуьтуьл инсан хьанвайвиляй тавазукар, скромность авай. Асгьабияр виридалай акьуллу инсанар тир абур. Яни гьадавай къачуна, гьадавай дин кьабулна, вири дуьньядиз чирнава ахпа дин. Тавазукар, скромно хьайивиляй вири дуьньяда асгьабривай кьабулнава. Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва хьи, Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, эгер вун рикӀ къван хьтин векъид тиртӀа, лугьузва, а ви патав гвайбур вири катдай тир, лугьузва. Амма Аллагь Таалади рагьметдик кутуна, вун хъуьтуьл хьана, лугьузва. Лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: заз хипен кӀвач гайитӀани за кьабулда. Яни са гъвечӀи шей гьадия гайитӀани, савкьват гайитӀа, кьабулзавай тир, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Жабира, رضي الله عنه, вич начагъ хьайи вахтунда Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, кӀвачи-кӀвачи вичел зиярат ийиз, кьиле гьатдай тир лугьуда. Яни Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гъиле балкӀан, лам авач, садавай са шейни тӀалаб тавуна кӀвачи-кӀвачи фидай тир, عليه الصلاة والسلام. Яни, месела, къалзавай машин, къалзавай велосипед, зун имам я, зун икӀ я, зун акӀ я, ва вичиз авач, кӀвачи-кӀвачи фидай тир, садавай са шейни тӀалаб тавуна, عليه الصلاة والسلام. И ягьудрин арада виридалай гьуьрмет авай алим, чирвал авай, ва Мугьаммад, صلى الله عليه وسلم, Мединадиз атайла, ам гьахъ пайгъамбарди чир хьайила дин кьабул авур тир. Гьадаз гада авай тир, Юсуф. Лугьузва, Расулуллагьди, عليه الصلاة والسلام, вич къужахда кьуна, кьилелай капаш эвягъна, вичиз Юсуф тӀвар гана лагьана. Яни цӀийиз хьанвай аял тир, кьуна къужахда, гьам кьилелай капаш эвягъиз, гьадаз тӀвар ганва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьаж ийидай вахтунда деведал эцигнавай пурарар, лугьузва, 4 диргьемдихъ галай тушир. Яни гьакьван ужуз, куьгьне пурарар, пекер вегьена гьадал ацукьнавай лугьуда. Ва деведал хкаж хьана икӀ лагьана лугьуда: لبيك بحجة لا سمعة فيها ولا رياء. Я Аллагь, ви вилик галай гьаж ийизва за, инсанриз ван атурай лугьуз, инсанриз акурай лугьуз ваъ, показуха галачиз яни. Лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, адаз эвер ганвай тир тӀуьн гуз, вилик серид эцигайла, яни як, якӀун яд галай хьтин тӀуьн я. Гьабурун арада дуббани авай тир, яни афни хьтин къабах я. Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, гьа дубба къачуз гьам недай, гьам пара кӀандай тир адаз. И серид тӀуьн гуз эвернавайди пекер цвазвай са итим тир. Яни чӀехи къуллугъдалай, гъвечӀи къуллугъдалай, вирида эвервал физвай тир, عليه الصلاة والسلام. Анас ибн Малика, رضي الله عنه, лугьузва, вичи гьамиша тӀуьнрик дубба кутадай тир лугьуда, вичиз гьам пара кӀан хьана. Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, пара кӀан хьана лугьуз. Яни Пайгъамбардиз пара кӀанзавай тӀуьнар, яни гьам пара кӀан хьун, гьам тӀуьн сунна я лагьай чӀал туш. Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, иштягьди тухванвай шейэр я ма. Яни гьадан иштягьди тухвана лугьуз, ви иштягьди тухузватӀа, лап хъсан. Месела, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, сивикай ни къвезва лугьуз, адаз гьамиша хъсан ни атана кӀандай тир, пекерикай, бедендикай, сивикай. Са къуз са шумуд сефер, яни ахварай къарагъайла, гьар капӀ ийидайла, гьар дастамаз къачудайла, гьар кӀвализ хъфейла, сарар сивакдал михьидай тир. Яни пак михьи инсан тир, صلى الله عليه وسلم. Гьамиша чӀарариз итир язавай тир ва гъери язавай тир чӀарариз. Гьахьтин хесет авайвиляй, صلى الله عليه وسلم, серг, чичӀек, ни къведай затӀар недай тушир ада. Лагьай чӀал туш, гьарам я ва гьалал я. Вични, صلى الله عليه وسلم, цӀарцӀар гудай гъери ягънавай чӀарар ва чуруяр, яргъи чӀарар авай ва чӀуп-чӀулав чуруяр авай итим тир, лацу сарар авай, صلى الله عليه وسلم. Чин хъуьредайла ацӀай варз хьиз нур гудай. Бязи сагьабайри лугьудай: вич ацӀай вацраз килигиз, Пайгъамбардиз килигна лагьана. Валлагьи, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, вацралайни иер тир лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-диз виридан пара кӀанзавай уьмуьрдин юлдаш тир Аишадивай хабар кьур вахтунда, ада кӀвале вучдай тир лагьайла, жаваб гана лагьана хьи, كان بشرا من البشر, гьа вири инсанар хьтин инсан тир. Вичин пекер вичи жагъурдай тир, хеб ацадай тир ва вичи вичиз къуллугъ ийидай са инсан тир, صلى الله عليه وسلم. Гьа идалди тарс акъвазарда, إن شاء الله, къведай тарсуна Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ахлакь ва гьаядикай рахада. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.